Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түглҗәхнә Эрнҗән Светлана. Эндр мана һарцд. Коронавирусин индийск штамм, талданар келхлә, дельта, вакцинац баһар келһүлҗәх регионмудт әәмшг учрахмн. Сүл ирсн то-дигәр эн инфекцин янз 92 орн-нутгар тарв. Дельта вирусар гемнсн улс вирусин талдан бәәдллә дүңцүлхлә күндәр гемнә. Вакцинац эс келһүлсн, маск зүүдгән уурсн болн бийән саглдган уурсн учрар гемнҗәх улсин то икдҗәнә гиҗ экспертнр тоолҗана. Эркн биш вакцинац келһүлхлә күн бийән саглҗ чадҗана. Күүнә цогцд бәәх антител уханьск вирусла дүңцүлхлә хойр холван ик болх зөвтә. Хальмгт вакцинац келһүлсн әмтнә то 33 процент тогтав. Гемәс цуг әмт харсдг бәәдл тогтахин төлә вакцинац келһүлсн улсин то 56 процент болх зөвтә. Давсн хонгин эргцд Хальмгт ковид-19 гемәр 40 күн гемнв. 15 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс нәәмнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана, нег күн хорв. 21 күн эдгв. Таңһчин инфекционн больницар 263 күн орв. Гертән гемнсн улсла харһлцсн 1005 күн бәәнә гиҗ региона эрүл-менд харлһна министерств зәңглҗәнә. Тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министр Виктор Джанжиев льготта иргнмүдт бәәрнд өгдг субсидин тускар келҗ өгв. 2021-гч җил Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудыг герәр тетклһнд 5,5 сай арслң мөңгн олзлгдхмн. Эн мөңгәр дөрвн күүнд гер өгч болхмн. 2005-гч җилин туула сарин 1 шин күртл тоод орсн сүл цагин дәәнә ветеранмудыг бәәрнәс тетклһнә 12 сай үлү арслң мөңгн йилһгдв. 2005-гч җилин туула сарин 1 шин күртл тоод орсн мөч тату болн мөч тату үрдүдтә өрк-бүлмүдиг бәәрнәс тетклһнд 9 сай 200 миңһн арслң мөңгн йилһгдҗәнә. Мөңгн 15 күүг тетклһнд күрхмн. Өдгә цагт эн категорин тавн иргнмүд зөвән олзлв. Эн җил 20 өнчн бичкдүд бәәрнәр теткхмн гиҗ министр темдглв. Министерств гер хулдҗ авх дөрвн аукцион давулв. Дөрвн бәәрнә мөңг өгх болн талдан нернд һарх көдлмш күцәгдҗәнә. Өнчн баһчудыг герәр тетклһнә кемҗәнд күрхин төлә эднә тооһас 20 улсиг бәәрнәр теткх кергтә гиҗ министр темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин цутхлң суңһврин комиссин ахлач Бембә Чужаев района суңһврин комиссин һардачнрла семинар давулв. Харһлтд федеральн хургин олна хүүвин депутатнр шүүҗ авлһна көдлмшин белдврин тускар келгдв. Суңһврин комиссин һардач комиссин көдлмш ил болх зөвтә гиҗ темдглв. Энүнә төлә видеохәләврин системәр 75 суңһврин участкс болн 14 территориальн суңһврин комиссиг теткхин келв. Региона ЦИК-ин көдлмшиг ясрулхин төлә Хальмг ик сурһульд суңһврин зөвин сурһулин цутхлң секгдхмн. Дәкәд болхла харһлтд санитарн-эпидемиологическ бәәдл әәмшг уга көдлмшин тускар бас келгдв. Хальмгин ЦИК Әрәсән вакцинац келһүлсн көдләчнрин тооһар арвна тоод орна гиҗ Бембә Чужаев келв. Таңһчин селәнә предприятьмүдт хөд кирһлһнә кем цааранднь давҗана. Эн өдр 980 миңһн хөд болн ямадын 80 процентнь кирһгдсн 1600 тонн ноосн авгдв. Городовиковск, Ик Буурла, Лаганя, Баһ Дөрвдә, Октябрьск, Сарпан болн Целинн райодар кирһлһнә кем төгсв. Наадк райодар кирһлһнә көдлмш зураһар давҗана. Яшкулин районд хөөдин 88 процентәс 350 миңһн тонн ноосн кирһгдв. Хар Һазра районд хөөдин 48 процентәс 261 тонн ноосн авгдв. Му биш үзмҗ Баһ Дөрвдә болн Көтчнрә райод үзүлҗәнә. Тогтсн йиртмҗин бәәдл амр биш болв чигн, торһн болн нәрн ноос авхд субсидян немр 14 сай 300 миңһн арслң мөңгн йилһгдсн билә. Школан чиләҗәх баһчуд сүл ЕГЭ шүүвр информатикар өгчәнә. Хальмгт эн шүүвриг 215 күн шүүҗ авв. Шүүвр өгчәх сурһульчнрт сән таал тогтахин төлә энүг хойр өдр, мөчн сарин 24-лә, 25-ла өгв. Элстин школмудын ул деер шүүврин һурвн пунктс бүрдәгдв. Эн җил шүүвр түрүн болҗ компьютерн эв-арһар давҗана. Цааснд зуг белдвр болн сурһульчнрин нерд бичгдхмн. 27 даалһвриг 4 часин эргцд күцәх кергтә. Цуг энүг шишлң программин тетклһәр күцәгдв. Шалһлһна көдлмшиг экспертнр угаһар автоматическ кевәр давулхмн. Ашнь така сарин 8-лә медгдхмн. Өдгә цагт орс келәр өгсн государственн шүүврин темдгүд ирв. Эн шүүвриг 1490 күн өгсмн. Эднәс 24-нь 100 балл авв. 517 сурһульчнр 81-әс үлү балл авв. Йисн сурһульчнр 24 балл авч чадсн уга. Амр-Санана нертә келн улсин дегтрин саңд Николай Сарановин санлд нерәдгдсн «Директор» дегтрин презентац болв. Эн күүнә нерн Хальмгт автокөлгнә көдлмш бүрдәлһнә болн делгрүллһнә керглә залһлдата. 1960-гч җил Омск балһсна автодорожный техникум төгсәһәд, техник-механик эрдм дасч һазрурн ирсмн. Таңһчин босхлтын җилмүдт һардач болҗ бийән сән халхасн үзүлсмн. Документальн хроник амр биш өвәрц болх билгтә һардачин җирһлин тускар келгдҗәнә. Баһ наснас авн көдлмшч, сансн санандан күрдг, әмтнлә ээлтә, чик седклтә күн бәәсмн. Цуг эн тоот Хальмг Таңһчин күндтә иргнд 30 җилмүдин эргцд Хальмгин автотранспортн предприятьмүдт һардачин цол даахд дөң болҗ йовсмн. Дегтринь элгн-саднь, хамдан көдлҗ йовсн улс барт белдҗ һарһв. Энүнә ик зунь таңһчин дегтрин саңгудт, нәәҗнрт болн хамдан көдлҗ йовх улст белглгдв. «Өөрднр» Хальмг Таңһчин бииһин государственн театрин артистнр цуг Әрәсән марһана дипломантнр болв. Церен Дернеев, Очир Манжиев, Кирилл Калмыков, Виктор Иванов улсин сценическ би янзар диплом авцхав. Ярославль балһснд балетин артистнрин болн хореографмудын өөдән чинртә марһан болсмн. Сән гисн нер зүүҗәх 160 орлцачнр 25 балһсдар ирв. Эдн дунд «Өөрднр» ансамблин артистнр дөрвн би үзүлв. Марһана һурвн девсң давҗ, артистнр топ 13-на тоод орҗ, финалд һарв. Цуг Әрәсән төсвиг Әрәсән Федерацин правительств болн Әрәсән сойлын министерств бүрдәсмн. Хальмг университет сурһуль сурх оютнриг күләҗәнә. Документан ЕГЭ-н шүүврин темдг ирәд уга болв чигн орулҗ өгч болҗана. Авсн темдг федеральн зәңгллһнә системәр ирнә. Эн җил бакалавриатин 37 янзар болн профиляр, тавн специалитетин зураһар, 34 магистратурин, СПО-н долан эрдмчнрин халхар сурһуль сурч болҗана. Әрәсән номин болн деед сурһулин министерств Хальмг ик сурһульд 1235 бюджетн орм йилһв. Эн давсн җиллә дүңцүлхлә 53 орм ик болҗана. 2021-гч җиллә шин лингвистика бакалавриатин эрдм дасч болхмн. Документан КалмГУ-н сайтд, абитуриентин кабинет, Госуслуги эс гиҗ «Поступай в вуз онлайн» сайт олзлҗ өгч болҗана. Абитуриент тавн эрдмәр документ орулҗ өгч чадҗана. Пандемия болҗах учрар документ орулҗ өглһнә болн шүүврин кемд хүврлтс орулгдв. Документан мөчн сарин 19-әс авн така сарин 15 күртл ЕГЭ-н ашар сурһуль сурх улс, бакалавриат, магистратур болн аспирантурт сурх улс така сарин 29 күртл орулҗ өгч чадҗана. Күндтә аавнр-ээҗнр, күндтә эк-эцкнр, күндтә көвүд-күүкд, тадниг мана ик университетд, ик деед сурһульд ирәд, мана Хальмг университетд сурһулян суртн гиҗ келхәр седҗәнәв. Юңгад гихлә, ода мана Хальмг ик сурһуль, мадн ода эврәннь көвүд-күүкдин төлә, бәәсн бәәрнд бәәх көвүд-күүкд түрүн болҗ эн шаңһас ирҗәх бюджетн бәәрн гиҗ келнәвидн. Тиигхд эн бәәриг, эн ормудыг мана Хальмг Таңһчин көвүд-күүкд өгх саната бәәнәвидн, зөвтәвидн, санатавидн, тиим седклтәвидн. Юңгад гихлә, ода гертән бәәһәд, сурһулян сурад, 4 җилин туршарт сурһулян сурад, медрлән гүүдүләд авчкад, цааранднь болхла, магистратур болхла, магистратурт дәкәд болхла 2 җилин туршарт талдан чигн балһснд, талдан чигн орн-нутгт сурһуль сурҗ болҗана. Юңгад гихлә, көвүд-күүкд чигн эн цагин туршарт, 4 җилин туршарт бас медрлнь сән болва, баслуда тоомсрта болҗ оду, хәләцнь талдан болҗ оду. Тегәд эн халхд ода мана университет таднд үрвр кеҗәнә. Ирцхәтн, мана университетд сурһулян сурцхатн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.